Hay, tangasa to saka tosa a minanam to demak no kanatal hananay a pipaini. Anini a taymoki o paini to pipatireng ato pisoped to caciyaw no finacadan a lekakawa itini i Feyco hananay a kasakitakit. Napina to a mikayki itini i Feyco hananay a kanatal a pakayni to caciyaw no finacadan. Ira ko tosa a tadacifaloco'an a demak. Saka cecay i, o samaanen a pipalowad polong to caciyaw no finacadan itini i Feyco. Saka tosa i, samaan a pipadang a palowad to mamalasawad a caciyaw nangra. Pakayni tona pinangan i, caay kapitilid ato pisoped to sowal i 'ayaw saan. Saawaay ko papaini to ikor a wawa saan. Nika, ira ko pisimsim nangra a sapipatireng to caciyaw nangra a demak anini. Nanay masoped to ko caciyaw sa, a ira to ko pipasifana'an to wawa ita ano ikor saan. I 'ayaw ira ko cecay a pikayki itini i Pamangko hananay a pala. Toya tadamikingkiway to caciyaw a singsi hananay i, ta'elif to pitena' no sifo nangra a pacici a mipatireng to finacadan a caciyaw. Na ikor ira ko pikayki pisimsim a pipasowal nangra i, patongalen ko pikingkiwan ato pipasifana'an to caciyaw no finacadan itini i ta'angayay a picodadan saan. Ato tiliden i tinaw ato i codad. Hakelong ko niyaro' a patireng to caciyaw, to paya i lalan ato i tilifi a kamok, hapinangen ko tilid to caciyaw no finacadan saan. Patirengen ko picodadan o tatodong no finacadan saan. Patireng ko pisa'opo to o citapangay, o niyaro', o pikingkiw to caciyaw a singsi a 委员会 no sowal hananay. Roma sato, ira ko roma a pakayni to mamalasawad a caciyaw ato misoped to sowal hananay a pikayki itini i Addis Ababa hananay a pala. Adihay ko samaanen a pisoped ato pafeli ko cedi no sakowan to finacadan a malalicalicayay. Kalamkamen a patireng ko pisopedan to tatilidan saan. Pakayni to mamalasawad a caciyaw, ira ko fangcalay a pipaini nangra. Mahekelong ko niyaro' a matayal to picodad to tilid hananay a rikec. Patireng ko tadapisimsiman a mipalowad to mamalasawad a caciyaw. Tada a mipadang to kinafana' a palecengen tayra i roma a ta'angayay a picodadan. A pakafana' to o tadamaanay ko caciyaw no finacadan haenen. Pikilim to pipainiay a tapang a patireng to soped to caciyaw a kingkay. Palacamoden ko pisoped ato selangawan no caciyaw a tayal. Mamipadang ko mitiliday ato cifaloco'ay, mihakelong a pisimsim to palowad to fana' no sota saan. Apahadak ko niyah a cedi, mipatireng to niyah a caciyaw. Pakayni tona pinangan i, o tadamaanay to ko pisoped to caciyaw hananay a tayal itini i Feyco, o na fangcalay a pinangan to finacadan ato mamalasawad a caciyaw konian. Hay, mapahelekay to a mipaini tona aniniay a pipasipaini to itini roma a kanatal a caciyaw nangra. Hay, ci Ilong Moto kako.